Ilanka Wiinga-llu. Igarta Rosalie Lincoln. Pilinguarta Maria Nicolai. Naaqista Aaquqsaq Brink. Waniwa wii. Nasaurluugua. Una aatakaqa. Elliin panikaanga. Una aanakaqa. Elliin panikaanga. Una anngaqaqa. Elliin nayagaqaanga. Una alqaqaqa. Elliin uyuraqaanga. Una ap'akaqa. Elliin tutgarqaanga. Una maurluqaqa. Elliin tutgarqaanga. Waniwa quyurmta qasperturluta. This video was made with the written consent of the Lower Kuskokwim School District. Quyana tangvakarluci!